Maksudna kami pe, tiga halak ita nakin, tolu halak, dua halak atau hela metuk ko masuk kita. Allah. Boru manang isi mung sen kalau. Anak isi isi pahu. Betul. Maksudna, naraku, Bapak Elsa atau Bapak Wilda atau manang si Sabar atau apa lah kempuna mendokon kata ke lah sarung paket kan. Sara sen berunan. Sara sen beru kan. Nggo, kempuna. Nggo mantu nggo Bapak Wilda. Oh, enggo. Jadi, ima tuna terima kasih doken ndaiken Tuhan yang Maha Baik karena kita bisa bertemu pada malam ini. Nggo sehat kita kerina diberikan Tuhan. Bagi nang ke kedepan kami, inang nami sen. Karena pohon di daerah ku kerina bak KKP. Imo sara kebanggaan banta dake nampuhun roh kami kerina kempu-kempu nde engket kela nde. Tunango nampuhun imo pana labana dekah deng ke nggeluh nalako mengajar kami beru nde kerina bak kempu nde. Imo nakuloken kami mendahken kak nampuhun. Kak nampuhun nggo dua kali kempukan kaka, bahkan aku, bahkan kak pamari. Kami nampuhun roh pe mi sen tuna orang olot. Terbengken kami kata mende atau pangan naku bahken kami be kak nampuhun. Asa mertangiang mo kak nampuhun engket kami pe kela nde karina. Si nggo roh mi sen sa sehat-sehat kami engket ke pe karina. Na si kudapetken kami sen orang tua nami. Sa sehat-sehat mama tuna kami merkaka anggi. Masa te Tuhan asa buka mo perokan nami karina mersepariban. Asa sada arah kami karina bagi nang ndai beru nami. Engket kela nami karina. Bagi nang dukak-dukak nami pe karina si enggo berkumpul pada malam en. Makso terjua nampuhun kami sebagai kela ndene enggo hadir sen karina. Kata nami, manang kusengaja kami, bak oda kusengaja kami. Bagi nang beru nami, bagi nang kempu nde karina si enggo roh mi sen. Lejang ngo ke tuna mulai nderang i nai pebelgahken i mendengani kami kela nde. Tapi oda ngo lot terbalas kami nampuhun i pangan merasa, bahken kata mende nakudoken kami jujolo nde. Tapi imo pana nampuhun, imo labana ke ndekah nggeluh. Na tongon aku harapken kami ajar ndene. Asa masuk mo tuna i daging engket i tendi nami engket kempu nde karina si enggo menghadiri ulan en. Pada malam en persirangen tahun tuna. Ya, mendalani kita tahun 2020 kita tadingken mo i bak perokanta pe kita merseperiban kita merorang tua merdedahen merdukak merberu daken kita si pulung en. Imo kepe labana melong nggeluh deng orang tua i. Boi kita pepungu pada malam en. Bagi ma soh kaduan nalako mulak kita masing-masing genep sada-sada mi kutana be. Nampuhun tengen ke kami bak beru nde kami pe nggo mo tua-tua ma. Tatung oda pe kami nampuhun karina hadir tuna sen. Sendah mo halangen ibing Tuhan karina i keluarganta. Tung oda pe kita bertemu pada malam en karina boi pepulung nampuhun. Bakune baing bagi mo pana kehendak Tuhan deng. Unang ke da tetap lupa mengajar kami, engket meringanken kami, dukak-dukak nde engket beru nde soh mi kempu nde. Dera nangki nampuhun iket saku betoh. Oda ngo boi kubetoh na kata mbue, engket mengajari mi diri dan ku nola. Tengen ke kami, dukak nde kempu nde, asa bersatu kami sen nai kaduan pudin nari. Ndekah ke nggeluh sehat-sehat ke, kami pe sehat-sehat mo kami karina. Kempu nde, engket beru nde, karina mo bak dukak-dukakku, bak dukak ni pemere-pemerengku, walau pe tidak menghadiri pada malam en karina, sepedoh Tuhan mo halangen karina i, asa kaduan i sasada waktu kita bisa bertemu deng. Imo soh ni katangku, kataki kata tambahan, lias ate, njuah-njuah mo banta karina. Ni perjolo mo tu tegekken mauliate ni Tuhan i, song bagi banta karina. Ala enggo ibere banta kesehaten, boi kita merpulung imo nalako menjelang tahun 2021 en. Ni bagasen nai. Uma. Sai dekah metuhu. Ibere Tuhan matang kesehatan bamu. Asa mello dapet bagi enda tahun baru, tahun lot, ko bantu perlu-perlu nami. Asa tong, Mak, asa ajari kami, karinana kaduka men. Bagi nang aka kempu-kempumu. Kempumu, Mak. Lagi tanahku nai. Sada pe labo boi roh kepeken i bagasen bernginen. Nah, lako berkumpul kita. Alai nang pe bagi, Mak, tangiangken jam karinana i bagasen kesehatan. Ikutani deba, sepedah Tuhan mo kehalang-halangen bana nai. Asa boi kaduan kita, Mak, jumpa tong bagasen kesehatan. Asa ko pe tong bagasen kesehatan, asa ajari karinana, Mak, kempumi. Pancang umur mo ko, Mak. Pisang bagi mangu dah ko, Mak. Balajar aku. Mbue kalon, Mak, kesalahanku mendahi kono. Oda nggo terbere aku manang kade bamu. Tah aku gotong ibere ku manang kade. Bagi senai, maafken aku, Mak, karinana kesalahanku bagi aku kupu pe. Sang bagi ke karinana kade-kadenku. Aka dukaku, aka beru kela. Oda ngolo terbalas aku karina aka pengesiang dene. Pancang umur mo ke karinana aka kela, aka duka beru, aka kempu. Sa Tuhan mo karinana nambahi rejeki bede Debata karinana. Sepanjang umur mo kita. Ise danai mi babo. Selam sadana metuhu kata ibeng Tuhan. Selama mendena mo keluarga saya dengan kalak ise danai mi babo. Imo soh ranaku banta karinana. Jasate terokken mendahi Tuhan bagas bernginen, atau pe boi terokken enggo sampe 2021 kita bernginen. Terokken ndai sate kita mendahi Tuhan. Karena boi den kita pulung terkhusus aku ningku roh mendahi. Sen pulung kita kerina mendahi empung terkhususna. Tapi kerina mo sen kami dapatkan. Dokken mel hati kita karena ibereden mo kita umur panjang sehingga boi kita berkumpul sen. Aku pe secara pribadi mendahi kerina orang tua si kudapet isen bagi empung. Mbue metuhu kesalahan dari tingkah laku, bak perbuatanku mungkin oda pantas. Jadi aku secara pribadi bak keluarga ngido maaf atas kerina i. Semoga i 2021 nan asa berubah metuhu kami, terutama kempu-kempu empung kerina. Asa boi orang tua bangga, empung bangga dengan kami anak-anak. Ndapera kutoh mbue rana, imo soh ranaku lias ate. Iya. Belajar. Bagi, bersyukur mo kita bak Tuhan, terutama karena memberikan kita boi berkumpul isen. Makasih bak orang tua, bak kalak kakak-kakak, abang-abang, enggo boi lot kesempatan naroh bak en. Memang aku pe secara pribadiku mbue kesalahanku bak empung, bak uak, pokokna bak kita isen karina. Jadi mulai 2021 en, sai boi mo kita menjadi kempuna lebih baik bak empung. Kadang mer empung asa ngajar-ngajari kita mi jolona, ako bimendena. Baru kade kalak orang tua pe, asa boi kita iajar-ajari, segedang mo umur orang tuanta. Nda boi kubetoh rana, imo kesa kubetoh rana. Lias ate. Mesti belum dia